Kiya. Niqan hini sayang o alang paru ka hini ha. Bukuy mu o ayug paru. Mtasaw bi ka qsiya na hini uri. Ni lala bi qsurux uri. Lala bi seejiq ka ga pngahi qsurux hiya uri. Duma o qtaan da saw qbhni tbaqa da ga siyaw qsiya hiya ni miying uqun, miying qsurux. Duma o skiya babaw qsiya ni miying qsurux uqun niya. Aji wana tbaqa o kjiraw uri. Kjiraw mkla bi qmrak qsurux uri. Qrapan na ni dsan na uqun niya. Kiya ni, saw quri lnglingay alang paru hini ya. Lala bi klgan na ka qbhni uri. Saw sipil, ibuh, lqluq, ni pisaw. Lala bi klgan na. Kiya slhayi ta binaw. Niqan piya klgan na ka qbhni hug, ida lala, lala. Kiya ni slhayi ta binaw. Kiya, qtai ta binaw, lala bi ka klgan niya ka suyang bi qbhni, ana alang Truku ni aji do alang paru. Lala balay ni slhayi ta ni qtai ta binaw. Nii o byutux. Byutux ka nii. Nii o blaqu. Blaqu ka nii. Nii o cyaqung. Cyaqung ka nii. Nii o glaqung. Glaqung ka nii. Nii o ibuh. Ibuh ka nii. Nii o jrang. Jrang ka nii. Nii o klabuy. Klabuy ka nii. Nii o pgagu. Pgagu ka nii. Nii o pisaw. Pisaw ka nii. Nii o psima. Psima ka nii. Nii o psisux. Psisux ka nii. Nii do pupuk. Pupuk ka nii. Nii do purut. Purut ka nii. Nii do puurung. Puurung ka nii. Nii do qbhni gsilung. Qbhni gsilung ka nii. Nii do mrmul. Mrmul ka nii. Nii do qbhni qsiya. Qbhni qsiya ka nii. Nii do rapit. Rapit ka nii. Nii o kjiraw. Kjiraw ka nii. Nii o lqluq. Lqluq ka nii. Nii o sipil. Sipil ka nii. Nii do sipil. Sipil ka nii uri. Sipil. Nii do tkurih. Tkurih ka nii. Nii do tlaway. Tlaway ka nii. Nii do tlabaq qliyang. Tlabaq qliyang. Nii do tbaqa. Tbaqa ka nii. Kiya, qtai ta duri, slhayi ta pxal duri ni qtai ta ka niqan manu ka lhang niya. Duma qbhni o lala bi lhang na duma. Niqan embanah hiyi na ga ni niqan mkliyut ni, mqliyang, aji do embhibung ka duma, aji do bhgay, mqalux, lala balay klgan niya ka qbhni ga lnglingay, saw alang ta ga ni ana dgiyaq, ana breenux, ana alang paru, ida niqan lala bi klgan kana ka qbhni hiya. Kiya. Slhayi ta duri, slhayi ta niqan manu lhang na ka qbhni ni piya klgan hug. Kiya. Tai ga niya. Nii o byutux. Byutux ka nii. Byutux ka nii. Nii o braqu. Braqu ka nii. Suyang bi qtaan ka braqu nii o. Lhang niya o niqan mgpajiq, mqliyang, embanah, embrhibung, ni mqliyut. Suyang balay qtaan. Ni suyang balay bhangan ka hnang na uri. Meuyas balay. Tai ga saw mniq ta dliq, aji do breenux ga, ida niqan hiya kana. Suyang bi qtaan. Manu ka nii? Nii o cyaqung. Cyaqung nii o mqalux kana hiyi niya. Mqalux kana uwan na ni, mqalux kana ana quwaq, ana papak, mqalux kana. Wana mqalux ka lhang niya. Kiya. Manu ka nii? Nii o glaqung. Nii o glaqung. Suyang bi qtaan o. Lhang niya o niqan mqliyang, embanah, bhgay. Ni bbaraw bi ka ngungu na uri. Ngungu na o niqan mqliyang ni bhgay. Kiya suyang bi qtaan. Ni siyaw dowriq na ga, ida niqan cih embanah uri. Kiya suyang bi qtaan ka glaqung nii. Ya. Manu ka nii? Nii o ibuh. Ibuh nii o mniq hari saw dliq aji do daya ka ibuh nii. Suyang bi bhangan ka hnang niya. Malu bi bhangan ka hnang niya. Ibuh sun. Ibuh ka nii. Manu ka nii? Jlang. Jlang nii o niqan dha lhang niya. Mgpajiq ni niqan cih mtabuh hari. Saw quri mdamay. Niqan cih mdamay lhang niya ka jlang nii. Manu ka nii? Nii o klabuy. Klabuy ka nii. Klabuy o sriyu hari keeman ka hiya. Jiyan do ini sriyu ki da. Klabuy. Klabuy ka nii. Manu ka nii? Pgagu. Pgagu ka nii. Lhang niya o mgpajiq. Malu bi qtaan uri lhang niya ga. Manu ka nii? Pisaw. Pisaw ka nii. Pisaw nii o, saw lnglingay ta sapah, lala balay ka pisaw nii. Mtaru hari ka lhang niya ni, aji do mdamay cih ka lhang na uri. Pisaw ha. Manu ka nii? Psima. Psima ka nii. Nii o psima. Manu ka nii? Nii o psisuh. Psisuh. Psisuh nii o lhang niya o, niqan mqbulit. Mqbulit ka bukuy niya ni, saw buyas do bhgay hari ki da. Hiya o kuxul bi skiya quri saw, mniq quri saw siyaw ayug. Siyaw ayug ka kuxul na niqan. Manu ka nii? Nii o pupuk. Pupuk ka nii. Qbhni pupuk ka nii. Manu ka nii? Purut. Purut ka nii. Purut nii o, suyang bi ka lhang niya uri ha. Saw bukuy na tunux na o, niqan saw mdamay. Mdamay hari ka lhang niya. Purut. Purut ka nii. Manu ka nii? Nii o puurung. Puurung ka nii. Puurung ka nii. Manu ka nii? Nii o qbhni gsilung. Qbhni gsilung ka nii. Hiya o skiya saw siyaw gsilung, aji do mniq saw tasil gsilung ga, kika nniqan niya. Qbhni gsilung ka nii. Manu ka nii? Nii o mrmul. Mrmul ka nii. Mrmul ka nii. Manu ka nii? Nii o qbhni qsiya. Qbhni qsiya. Mniq hari saw siyaw qsiya ka hiya ni, miying qsurux uqun niya, aji do kuwi ruwan qsiya ga, kika smkuxul bi mniq siyaw qsiya ka hiya, kika sun qbhni qsiya. Qbhni qsiya ka nii. Manu ka nii? Nii do rapit. Rapit ka nii. Rapit ka nii. Manu ka nii? Nii o kjiraw. Kjiraw ka nii. Kjiraw o mniq daya, aji do breenux o ida niqan uri. Mskiya saw babaw ayug, babaw qsiya ni miying qsurux, ni qmrak qsurux ni uqun na qsurux. Kiya mkla bi qmrak qsurux uri ya. Kjiraw sun. Kjiraw ka nii. Tai da. Manu ka nii? Lqloq. Lqloq ka nii. Lqloq ka nii. Manu ka nii? Sipil. Sipil ka nii. Sipil ka nii. Manu ka nii? Nii o sipil. Sipil ka nii uri. Sipil nii o lala bi ka daya, aji do breenux, ida niqan kana. Mqalux ka hiyi niya, ubal niya, wana quwaq ni papak na o embanah kiya. Tai saw hnang niya ga, suyang bi bhangan uri o. Malu bi bhangan ka hnang niya. Mndka saw ga meuyas ka hnang niya, suyang bi bhangan. Manu ka nii? Nii o tkurih. Tkurih nii o taan da mndka saw bilaq rudux ka hiya. Tkurih. Tkurih sun da. Manu ka nii? Tlaway. Tlaway ka nii. Tlaway ka nii. Manu ka nii? Tlabak qliyang. Tlabak qliyang. Malu bi qtaan ka lhang tlabak nii. Tlabak nii, lhang niya o niqan mqliyang, mqalux, ni cicih bhgay. Ni bbaraw bi ka ngungu na uri, suyang bi qtaan. Tlabak qliyang. Tlabak qliyang sun da. Manu ka nii? Tbaqa. Tbaqa ka nii. Tbaqa ka nii. Tbaqa nii o smkuxul bi mkan kuwi ruwan qsiya ga, ni aji do qsurux uri. Ni skiya quri saw babaw ayug, babaw qsiya, miying qsurux, uqun niya. Lhang niya o bhgay kana. Bhgay kana ka hiyi niya. Bhgay kana ka ubal niya. Kiya tpaqa. Tpaqa ka nii. Kiya. Niya ka piya klgan na ka qbhni o. Lala bi klgan niya. Ni lala bi klgan na ka lhang na uri. Ana embanah, mkliyut, mqliyang, embrhibung, bhgay, qalux, lala bi lhang niya, suyang bi qtaan. Kiya, yan mklay kana da.